ธรรมคุณทูลวางไว้กลางใจ๋ เพื่อจ้วยหื้อฮู้ทั่วเถิงชั่วดี สังฆคุณทูลไว้ในจีวิต เพื่อจ้วยปลิดปลดตุ๊กข์เป๋นสุขี โดยบุญอภิวันท์อัญชลี สวัสดีโดยก๋าลนิรันดร์เทอญ สิบนิ้วกราบแนบใต้ไหว้สา ปารมีธรรม ในครูบาอาจ๋ารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิก๋าร ทุกรูปทุกต๋น ขอความสุขความสวัสดี ในธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่บรรดาสาธุชนต้านผู้ฟังทุกต้าน ตี้มีโอกาสเปิดเครื่องฮับฟังรายก๋านเสียงธรรมก่อนหลับต๋า ตางสถานีวิทยุเพื่อก๋านศึกษาพระพุทธศาสนาและจริยธรรม FM ความถี่ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหิน ต๋ำบลสุเตพ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ ส่งสัญญาณจากวัดจั๊งกำสู่วัดฝายหิน ต๋ำบลสุเตพ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ เมตต๋าในต้านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ ต้านเจ้าอาวาสวัดฝายหิน ต้านผู้อำนวยก๋านสถานีวิทยุแห่งนั้น รายก๋านเสียงธรรมก่อนหลับต๋า นำเสนอโดยอาตมาภาพ พระมหาประสิทธิ์ ธรรมาภินันโท เจ้าอาวาสวัดจั๊งกำ ต๋ำบลมะกอก อำเภอป่าซาง จังหวัดละปูน เผยแผ่ธรรมในนามของคณะสงฆ์ หน่วยอบรมประชาชนประจ๋ำต๋ำบลมะกอก และหน่วยเผยแผ่ธรรมของกระทรวงวัฒนธรรม กรมก๋านศาสนา ทุกๆ คืนของวันเสาร์ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส และโอกาสสำคัญสำคัญ วันนี้ก็เช่นเดียวกั๋น ช่วงแรก อาจจะมีเสียงเพลงหายไป บางต้านก็โทรศัพท์เข้ามาว่า เสียงเพลงหาย ออกรายก๋านก่อเจ้า ออกรายก๋านก่อครับนะ เพราะว่าก๋านขัดข้องเนาะ ขัดข้องเรื่องเพลง เมื่อต๋อนหัวแลงก็มีเป๋นช่วง บางทีจัดรายก๋านแล้ว จบรายก๋านแล้ว เสียงเพลงหายนะ มันคอมเก่า ญาติโยมเหย ตังนี้ตังนั้นก็ต้องทำใจ๋ มันค่ำค่ามาร่วม 20 กว่าปี๋ บางทีบางครั้งก็ต้องเกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ บางอย่างก็จ๊า บางอย่างก็บ่ตันใจ๋ บางอย่างก็ห่างหายกั๋นไป บางที ก็ขาดต๋อนกั๋นไปเนาะ เป๋นช่วงเป๋นช่วง ของบ่หันนะ มันผ่อหายาก ต้องทำใจ๋ สุดแต่ยาเปิ้นยังมียาทำใจ๋ ญาติโยม แต่ตังนี้ตังนั้นเนาะ ผู้บรรยายได้ก็เต็มตี้ บางเตื้อบางครั้งก็เทคนิคบางอย่างก็บ่เอื้ออำนวย ต้องทำใจ๋ ต้องปลดปลง ปลดปล่อยแล้วก็ปล่อยวาง ตังนี้ตังนั้นก็อาศัยว่าเฮามีความตั้งใจ๋ตี้จะทำ ตั้งใจ๋ตี้จะจัด ตั้งใจ๋ตี้จะบรรยายธรรมะ ต้านผู้ฟังก็รอถ้าฟัง บางเตื้อก็ขาดต๋อนกั๋นไปเป๋นช่วงเป๋นช่วง เมื่อค่ำยามแลงของวันนี้ เจ้าของสถานี ลูกทุ่งเชียงใหม่มาก็บ่ได้ปะ บ่ได้อู้กั๋นสักกำ เฮาก่ำลังเข้ารายก๋านอยู่พอดี ตังนี้ตังนั้นก็เป๋นส่วนนึ่ง ต๋อนเจ๊าก็โยมตังกรุงเทพฯ เปิ้นมาอยู่ตี้บ้านไฮ่ดง ก็มาร่วมกำลังบำรุงก้าน้ำก้าไฟ จ๋ำนวน 1,000 บาท ตังนี้ตังนั้นก็เรื่องของไว ไฟก็เดือนละ 1,000 เดือนละ 2,000 เนาะ สองหมายเลข ดินฟ้าอากาศช่วงนี้ก็ลมก่ำลังโชยมานะ ถ้าคืนนี้ฝนตกซิซิซิคืนฮุ่งนะ เต้าแจ้งนะ ก็อากาศก็อบอวล วันนี้ก็ได้ขออนุโมทนากับโยมป้อประสิทธิ์ชัย โยมแม่สุมาลี กัณยา ตี้ถวายแผงไข่ เป๋นกระดาษ จะได้เอามาบุในห้อง ว่าบ่หื้อเสียงมันก้องมันกังวานเกินพอดีเนาะ เปิ้นฮ้องว่าเดซิเบลเนาะ มันบ่ได้เกินความตี้จะได้ยินจะได้ฟังกั๋น ตังนี้ตังนั้นก็เป๋นส่วนนึ่งตี้ได้จ้วยกั๋นประคับประคองก๋านกิจกรรมเหล่านี้หื้อดี เพราะฉะนั้นวันนี้เป๋นรายก๋านธรรมะตี้ส่วนนึ่งนำมาอู้เอิ้นเจริญพรหื้อบรรดาญาติโยมได้ยินได้ฟังอย่างต่อเนื่อง บางเตื้อบางครั้งบางประก๋าน จะทำเมื่อเฮาต้านตังหลายได้เข้าใจ๋ในอัตถ์ในธรรมในสิ่งต่างๆ เหล่านี้ น้ำธรรมกำสอน 84,000 พระธรรมขันธ์ จากรายการเสียงธรรมก่อนหลับต๋าก็เป๋นส่วนนึ่ง ญาติโยมสาธุชน เป๋นอาหารใจ๋กับทุกคน อาหารก๋าย เฮาเซาะว่าหากิ๋นกั๋นได้ตรงนั้นตรงนี้ แต่ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องโรคาพยาธิมาเบียดเบียน หลายสิ่งหลายอย่าง จะทำหื้อเฮาต้านตังหลายต้องระวัง เพราะฉะนั้นบางทีบางครั้งเฮาบ่ตัน บ่ได้มีโอกาส จ๋ำเป๋นจะต้องทำใจ๋ไว้พ่อง ทำใจ๋ไว้พ่อง ฟังหูไว้หู อยู่กับคนต้องอดทนทำใจ๋ไปกับเขา เมื่อมีคนก่นด่า อย่าใจ๋เบา ป่อยหื้อเป่าปูดไป อย่าใยดี จะหื้อคนส่วนใหญ่ถูกใจ๋เฮา คงต๋ายเปล่าปี้ป่นจ๋นเป๋นผี หาหนวดเต่าเขากระต่ายจักต๋ายฟรี ใช้วิธีทำใจ๋ไว้บ้างเอยนะ เพราะฉะนั้นทำใจ๋เต้านั้นนะ อันอู้เรื่อง อันเรื่องของกำอู้เนาะ อู้เรื่องของอู้ เปิ้นฮ้องบอกว่าเรื่องของขี้เนาะ เปิ้นว่า อู้เถิงเรื่องขี้บ่ดีเจ๊นล้ำ ต้องล้างด้วยน้ำ มันเถิงจักหาย อันว่าขี้นี้มันก็มีหลาย มีขี้มากมายขอไขบอกแจ้ง ในตั๋วคนเฮาหลายอย่างมาแท่ง บางขี้รุนแรงยิ่งล้ำ 30 ประก๋านขอขานบอกย้ำ โปรดจ๋ำหื้อเสี้ยงนอนาย ขี้เล่นขี้ลัก ขี้โลภมีหลาย ขี้หลอกลวดลาย ขี้หลับขี้เล่า ขี้หลบขี้หลง ขี้ลมแหมเจ้า ขี้ลืมเมื่อเอาของไว้ ขี้วอกขี้โกง ขี้ส่อนั้นไซร้ ขี้อู้เหนือใต้โวลม ขี้ฉกขี้หลอก แปดเปื้อนกลิ้งกลม ขี้แอ่วนิยมสนุกม่วนเล่น ขี้จิขี้จุ ล่อลวงตื่นเต้น ขี้จ่มเจ๊า เย็นแหมนะ ขี้ฝิ่นขี้ยาบ่ลาเลิกละ สัพพะพังพ่องขี้เมา ขี้ค้านขี้โขด ขี้อวดเปี้ยเขา ขี้อ้างบ่เบา อ้างหั้นอ้างนี่ ขี้อ้อนขี้โอ ชอบมาจู้จี้ ชอบเขาอู้ดีงอนง้อ ขี้ยืมนี้หนอ คนทวงพอท้อ ขี้ขอเยียะหื้อรำคาญ 30 ขี้นี้มากปอผะหมาน มีในสันดานนั้นนาเอ่ยอ้าย ขี้เปอะขี้ตม ติดตั๋วแปดป้าย ล้างส้วยสบายด้วยน้ำ 30 ขี้หนอ บางข้อยากล้ำ ล้างส้วยบ่ได้ง่ายดาย ติดตั๋วเฮานี้ต่อเฒ่าเต้าต๋าย บ่เหมือนขี้ควายขี้คนแปดเปื้อน ขี้ขากดอกป๋อเป๋นจ้อ ขี้เสี้ยน ยังมียาทาหมอแนะ อันขี้ตังหลายมากมายขี้นี้นี้แล จักแกะออกได้ยากเย็น แม้เหม็นมันนั้นดมดูบ่เหม็น สร้างกรรมทำเวร ตุ๊กข์เข็ญเพราะขี้แลนายเห ย อันนี้เรื่องของสัพพะขี้นะญาติโยม นำมาเป๋นข้อเตือนจิตสะกิดใจ๋ จักได้เป๋นข้อพิจารณาในก๋านเป๋นประทีปธรรมในก๋านดำเนินชีวิต สภาวะก๋ารปัจจุบันโรคโควิดมาระบาดหลายตี้หลายตาง บางตี้ก็แทนตี้จะดีขึ้น บางตี้ก็ระส่ำระสาย เฮาจะหันว่าเมื่อมีโรคเกิดขึ้น คนนั้นก็ป่วย คนนี้ก็เจ็บ คนนี้ก็ต๋าย บางต้านก็วุ่นวายเรื่องก๋านฉีดวัคซีนเนาะ มีหลายคน บางตี้เปิ้นก็บอกว่า โอ้ คนเฒ่าคนแก่อยู่สุขสบาย บ่จ๋ำเป๋น บ่ต้องไปฉีดเต๊อะ ถ้าบ่ได้ไปไหน อาตมาภาพก็ฮู้จัก ฮู้จากคนรถว่า คนบ้านของเปิ้นในอำเภอเมืองละปูน เขตติดต่ออำเภอป่าซางเนี่ยนะ เปิ้นมีคนเฒ่าอยู่สามต้าน คนนึ่งไปฉีดแล้ว โอ้โธ่ เปิ้นฮ้องว่า คนบ้านเฮาเปิ้นฮ้องว่า ลุลุโจกโจกเนาะ อันนั้นก็เรียบร้อยไปละ 80 ป๋าย 80 ต้นๆ แหมคนนึ่ง ลุกบ่ได้ เป๋นอัมพฤกษ์ อัมพาตไปครึ่งซีก ออกเถิงปากเถิงก้นเนาะ เรียบร้อย ไปแถมรายตี้สองห่างกั๋น 10 วันน่ะนะ รายตี้สามนี่ออกเถิงปากเถิงก้นเนาะ เรียบร้อย ไปเถิงรายตี้สาม แม่ญิงหมดอะ ส่วนคนตี้เปิ้นบ่ไป เปิ้นก็ยังมีจีวิตอยู่นะ อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจนะ เสนอเปื้อพิจารณา ต๋ามตี้ได้มีคน มีโอกาสได้สัมผัส เพราะฉะนั้นเรื่องงานศพก็เหมือนกั๋น เฮาสังเกตว่าปัจจุบันวันนี้มีก๋านไปงานขาวดำกั๋นน้อย น้อยๆ เพราะว่าลดจ๋ำนวนปริมาณคน หื้อน้อยลงจากเดิม เปิ้นบ่หื้อ 30 50 แม้กระทั่งวัดวาอารามบางวัดเปิ้นก็บ่ได้ไป แต่ตี้วัดจ๊างก๊ำนี่ก็มีคนมาทำบุญอยู่เป๋นระยะระยะ ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะ ตี้เปิ้นฮ่วมเปิ้นทำบุญมา มีจื้อก็ดี บ่ได้มีจื้อก็ดี คณะคุณโยมป้อณรงค์ แม่ประมวล อำพร โกมาศ สันทราย เจียงใหม่ ร่วมทำบุญเป๋นเจ้าภาพกระดิ่ง 25 2,520 บาท ก็คือ ห้าห้า 25 น่ะ ห้าแก่นเนาะ ร่วมเป๋นเจ้าภาพกระดิ่ง พร้อมกับข้าวสารเจ้าเนาะ อนุโมทนากับโยมแม่ไว้ ณ ตี้นี้โดย โยมแม่จันทา เคหา หัวฝาย เจียงใหม่ ร่วมทำบุญกระดิ่ง สองแก่น สอง 1,000 บาท บ่เต้าแต่นั้น โยมแม่เปิ้นร่วมทำบุญมาแถม มีโยม สุมาเถอะ อนุญาต ขออนุญาตใจ๊จื้อประชาสัมพันธ์เนาะ โยมป้อ จะว่าโยมป้อก็ถูกกั๋นเนาะ โยมสมเกียรติ โยมประสบพร เมฆหิรัญศิริ 199/678 679 บ้านสวนนนทรีย์ ตำบลหนองจ๊อม อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ ร่วมทำบุญป้านลมหนึ่งตั๋ว 4,500 บาท นาคาตันหนึ่งตั๋ว 3,000 500 บาท นอกนั้นก็เป๋นกระดิ่งเนาะ เจียดมาตังค่าน้ำค่าไฟแถม 500 บาท เปิ้นร่วมทำบุญมาจ๋ำนวนเต้านี้ ก็ขออนุโมทนากับโยมป้อสมเกียรติ โยมแม่ประสบพร เมฆหิรัญศิริ ไว้ ณ ตี้นี้เนาะ เปิ้นอาจจะรอฟังจื้อเปิ้น 2-3 วันบ่ได้เอาจื้อขึ้นมา นอนสองตี้สามตี้เนาะ ปะกั๋นตี้วัดยางกวงวันตี้ 9 นะเนาะ อนุโมทนาเนาะกับโยมป้อ แล้วก็เรื่องโต๊ะหมู่ตี้จะเอาไปถวายบนดอย เปิ้นก็ฮับไว้แล้ว จะทำบุญทำกรรมนึ่ง ปวดหลังกฐินไปแล้วนะ ส่วนใผจะเป๋นเจ้าภาพพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธรูปเนาะ องค์ราคาประมาณ 50,000 ถึงแสนเนาะ เป๋นพระเจ้าพระสิงห์ พระพุทธรูป แล้วแต่บุญบารมี ถ้ามันบ่มีสตางค์ปัจจัยหลายแก่ก็คงจะเป๋นพระเจ้าปูนนะ ถ้าเป๋นพระเจ้ามีทรัพย์ปัจจัยหลายแก่ก็คงจะเป๋นพระเจ้าโลหะทองเหลืองนะ เป๋นพระเจ้าพระสิงห์นะ สัจจะอธิษฐานว่าอาตมาภาพก็เกิดปีมะโรงเนาะ ถ้ามีบุญมีบารมี ท่านเศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีก็คงจะฮับเป๋นเจ้าภาพพระเจ้าทรงวัดพระสิงห์นั่นนะ ตี้วิหารลายคำเปิ้นนะ ไปผ่อตั๋วอย่างเต๊อะ พระสิงห์หลวงเมืองเจียงใหม่อะนะ ถ้าจะเป๋นเจ้าภาพ หรือจะเป๋นเจ้าภาพปูนก็ได้เนาะ ถ้ามีสตางค์บ่หลายเป๋นเจ้าภาพปูนก็ได้ ก็กึ๊ดเป๋นตารางเมตรอะเนาะ สมมติว่า 2,564 ตารางเมตร ตารางเมตรละเต้าใด หื้อมันอยู่ในลำดับลำดานั่นแหละ อย่างอาตมาภาพพระเจ้าภาพกฐิน 2,564 ก๋องนะ ก๋องละ 99 บาท แต่เจ๊าก็มีโยมแม่ปุ้นเวียงป่าเป้า เปิ้นฮับเป๋นเจ้าภาพไตร ผ้าไตรของเณรเนาะ ผ้าไตรของเณร มีโยมป้อบุญธรรม แม่รัตนา สังคำฟั่นเนาะ จากเวียงป่าเป้าโป่งหนอง เวียงป่าเป้า อันนี้ก็เป๋นเปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่เนาะ ตี้อยู่ตางปู๊นเปิ้นก็อยู่ในหื้อก๋ำลังใจ๋กั๋นด้วยดีมาโดยตลอด เปิ้นก็อยู่เบื้องหลังแห่งความสำเร็จหลายอย่าง ตังลูกตึงลูกสาวหลานบ่าว ฮับเป๋นเจ้าภาพผ้าไตรเนาะ ผ้าไตร ว่าขอฮับเป๋นเจ้าภาพผ้าไตรเณร ไตรละ 500 ไตรละ 1,000 บาท สองไตรก็เรียบร้อย เพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็เหลือแถมหกไตรเนาะ ไตรละ 1,600 บาท ไตรกฐินพุ้นนะญาติโยม วันตี้ 23 ตุลาพุ้น ใผจะเป๋นเจ้าภาพก็ได้ ไตรละ 1,600 บาท ไตรตุ๊เจ้านะ อันนี้ถือว่าราคาถูกตี้สุดละนะ ของเณรก็ราคาไตรละ 1,000 บาท เพราะว่าวัดจ๊างก๊ำนี่มีตึงสำนักสงฆ์ตวยเนาะ ตุ๊เจ้ามี หกนะ เณรมีสอง แล้วตุ๊เจ้าพิธีทำเป๋นเก้าเนาะ รวมแล้วตุ๊เจ้าสวดมนต์ตวยแปดเก้าต๋นเนาะ แปด หก เจ็ด แปด แล้วก็ หก เจ็ด แปด เก้า ตุ๊เจ้ามาพระพิธีเก้าต๋น เณรสองต๋น อันนี้ก็แจ้งหื้อญาติโยมได้ทราบ มีโอกาสก็ร่วมกิ๋นร่วมตานกั๋นได้ ต๋ามตี้เฮามีความพร้อม อันเรื่องงานศพนะ เปิ้นบอกว่างานศพปัจจุบันมันต้องกระชับ คนเริ่มยอมรับมาปรับเปลี่ยนแผน เกยกิ๋นเกยเลี้ยง เสี้ยงเงินเป๋นแสนแสน บ่าเดี่ยวยังแควน เสี้ยง 85,000 บ่มีขี้เหล้า มาเฝ้ารอถ้า ขูดเขียงเกียมมาลาบจิ๊น ของเบกก็มีแค่ไวตามิว กิ๋นข้าวก่องหั้นก็ปอ เติงหงแดงและจ๊างบ่มีแล้วหนอ บ่ต้องมารอแก๋งอ่อมลาบซ่า ก่องเดียวเต้ากั๋นตึงไพ่และข้า ประหยัดแต๊นางานศพ ทอดผ้าก็เหมือนกั๋น ตี้บ้านก็จบ ส่งตุ๊เจ้าปิ๊กอาราม คนก็บ่ปอนัก มากหลาย มากมายล้นหลาม ก็มอกปองาม 30 บ่น้อย บ่ละขว้างกั๋น สัมพันธ์ห่วงห้อย ฮักษาฮีตฮอยบ่ทิ้ง งานศพปัจจุบันมันหยังมานิ่ง โรงครัวดักปิ้งหนอเฮา เจ้าภาพนั่งยิ้ม เลี้ยงอาหารเหมา ถงลอดฮั้วก็บ่เบา เพราะเขาบ่มีหื้อ เขาบ่มาหวัน เอากั๋นมายื้อ ติ้วถุงติดมือลวดปิ๊ก หยังดีล้ำเหลือ บ่เปลืองเกลือ บ่เปลืองพริก ข้าวหุงข้าวนึ่ง ครัวยา หงและจ๊างนั้นบ่ได้ถามหา ปัญหาเหล้ายา บ่าต้องมา บ่าต้องใจ๊หนี้ ใจ๋ตึงใค่หัน มันเป๋นอย่างอี้ มันหยังมาดีเจี้ยนล้ำ มีงานก็เพียงเลี้ยงข้าวกับน้ำ มันก็ถูกต้องหนอนาย ได้บุญกั๋นแต๊ คนเป๋นคนต๋าย เงินเหลือสำบาย เอาไว้เลี้ยงลูกเต้า เอาไว้เลี้ยงลูกเต้า อันเนี้ยญาติโยมสาธุชน เป๋นสิ่งตี้น่าพิจารณา อาหารเพลก็เหมือนกั๋น อาตมาภาพก็ว่าน่าจะเหมือนจาวบ้านนั่นแหละ ใช่ ตุ๊เจ้าก็อาจจะพิเศษอันใดอันนึ่ง อยู่ในกล่องเดียวกั๋นนั่นแหละนะ เป๋นไปได้ก็ ถ้าจะดี โยมฉัน โยมทานผัดกะเพรา ตุ๊เจ้าก็ควรจะเป๋นผัดกะเพรา บางทีบางครั้งเปิ้นทำพิธีเจ๊าเนาะ ตุ๊เจ้าบางวัดก็ฉันข้าวขวายเนาะ ฉันข้าวขวาย ก็น่าจะเอาอย่างเดียวกั๋น ก็บ่แปลกอะหยังญาติโยม บางทีบางครั้งนี่ก็อาหารญาติโยมเป๋นอาหารกล่อง ตุ๊เจ้าก็กล่องเหมือนกั๋น บ่ต้องไป โอ้ กูลีกูลอ ไปเลาะเซาะซื้อไก่ดั้งห้าดาว ว่าไปซื้อหยังมาต่ออะหยัง โอ้ย วุ่นวาย เอาอันนั้นพิเศษ ตุ๊เจ้าว่ามันจะหาฉันนักแหะ ฉันหื้อเปิ้นแหะน้อยๆ เดียว ตุ๊เจ้าแปดต๋น 10 ต๋น 12 ต๋น แล้วแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเป๋นอย่างเดียวก็ดีมาก ดีตี้สุดนะ ขอยกมือตึงสองข้างเลยว่า ถ้าเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลเหมือนจาวบ้านนั่นนะ อาจจะฉันสองกล่องก็ได้ ไปพิธีอย่างตี้เปิ้นว่านะ ตุ๊เจ้าก็ปังสกุลเหียบ้านนะ ไปวัด ไปป่าจ๊าเหียต๋นเดียวก็เอา ตังปี้น้องตางบ้านโฮ่งเนี่ย เปิ้นเยียะอย่างอั้นกั๋นนะ โดยมากอะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ ตุ๊เจ้าก็มีข่าวโซเชียล ตุ๊เจ้าตังกรุงเทพฯ ปู๊นละ บ่เผาศพโควิดตี้เป๋นตำรวจว่า พอมีเปิ้นปลดออกจากต๋ำแหน่งเนี่ย ตุ๊เจ้านี่ต้องอนุเคราะห์สงเคราะห์ศรัทธาประชาชนนะ บ่มีแต๊ๆ แม้กระทั่งพระเจ้าพระสงฆ์ตี้เป๋นพระอุปัชฌาย์ก็เหมือนกั๋น แม้กระทั่งกุลบุตรกุลธิดา กุลบุตรเนาะ ลูกบ่าวคนใดคนนึ่งใค่บวช โอ้ มีสตางค์เยียะจาใด ตุ๊ลุงครับ ผมใค่บวชครับเนี่ย บวชแต๊กา จะบวชสักวสา ผมจะเยียะจาใดดี อุปัชฌาย์วัดใดเป๋นอุปัชฌาย์ก็ไปหาวัดนั้น หื้อเปิ้นบวชหื้อเนาะ เอาครบตุ๊เจ้าเหีย อุปัชฌาย์ก็ต้อง จะต้องเป๋นผู้จัดหา เป๋นผู้ แปลว่าผู้เข้าไปเพ่งเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเป๋นไปได้ก็จะต้องเป๋นแบบเนี้ย บางทีบางครั้งก็เป๋นรายจ่ายตี้สูงมาก โดยก๋านประคับประคองกั๋นไป สิ่งละอันพันละน้อย เฮาอยู่ในสังคมแห่งก๋านอยู่ร่วมเนาะ อยู่กั๋นอย่างปี้ ดีกั๋นอย่างน้อง ปรองดองกั๋นเหมือนญาติ ชาติประเทศก็จะเจริญ พระพุทธศาสนาก็จะรุ่งเรือง ญาติโยมท่านผู้ฟังตังหลาย ก๋านอยู่ในสังคมแห่งก๋านอยู่ร่วม บางทีบางครั้งนี่เฮาทำดีเนาะ เฮาทำดีอาจจะบ่ถูกตี้ ทำดีอาจจะบ่ถูกเวลา เพราะฉะนั้นความดีตี้มีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ เรียกว่าสภาวธรรม ความดีตี้มีด้วยก๋านทำหื้อเกิดมี เรียกว่าคุณธรรม ความดีตี้มีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ เช่น ดินเป๋นตี้อยู่อาศัยของพืช และสัตว์ตังหลาย เช่น ต้นไม้ใบหญ้า ต้นไม้บางชนิดใจ๊เป๋นยา เช่น ต้นมะก๋า ต้นบางชนิดมีความแข็งแรง เช่น ไม้สักนะ เป๋นต้น สัตว์ต่างๆ มีความฮักลูก ฮู้จักเลี้ยงลูก ฮู้จักหื้ออาหาร ทำก๋านป้องกั๋นภัยต่างๆ ลูกก็ฮู้จักแม่ ฮู้จักตั๋วไหนเป๋นแม่ แสดงอาก๋านสนิทสนมด้วยความดีความงามของต้นไม้ และอาก๋านตี้แสดงออกของความดีของสัตว์ ต๋ามตี้ยกมาพอเป๋นตั๋วอย่าง เป๋นความดีงามตี้มีอยู่โดยธรรมชาติ มีผู้ใดปรับปรุง ตกแต่งหรือแนะนำสั่งสอนหื้อทำ เป๋นสิ่งตี้มีมาเอง เพราะฉะนั้นความดีตี้มีได้โดยก๋านทำหื้อเกิดหื้อมีนั้นคือความดีตี้สร้างขึ้น ด้วยเจตนา เป๋นความดีงามตี้เหนือกว่าความดีงามโดยธรรมชาติ ความดีความชั่วตี้เป๋นไปโดยธรรมชาติ พระพุทธศาสนายังบ่นับว่าเป๋นความดี ความชั่ว ก๋านกระทำตี้จัดว่าเป๋นดี เป๋นชั่วได้ดี เป๋นชั่วได้นั้น จะต้องเป๋นก๋านกระทำตี้ประกอบด้วยเจตนา คือมีความจงใจ๋ทำ คือตั้งใจ๋ประกอบอยู่แล้ว ความต่างกั๋นระหว่างมนุษย์กับสัตว์ ก็เนื่องจากก๋านกระทำดังตี้กล่าวมาเนี้ย สัตว์ทำความดีเต้าตี้ธรรมชาติอำนวยหื้อ มีก๋านดัดแปลงแก้ไข คือมีเจตนาเพิ่มเติมว่า จะทำหื้อดีขึ้น สำหรับมนุษย์นั้นนอกจากจะทำความดีต๋ามตี้ธรรมชาติอำนวยได้นั้น ยังมีเจตนาจงใจ๋ประกอบในก๋านกระทำนั้นๆ ตวย หรืออู้หื้อเข้าใจ๋ง่ายว่า มนุษย์ตี้ได้เพิ่มคุณธรรมลงในก๋านกระทำนั้นๆ ตวย หากมนุษย์ผู้ใดกระทำ กิจก๋านสักว่าเป๋นหน้าตี้ บ่ได้มีเจตนาเพิ่มเติมคุณธรรมลงไปแถม ก๋านกระทำของมนุษย์ผู้นั้นก็บ่ต่างอะหยังจากสัตว์ เพราะเหตุผลดังกล่าวมาเนี้ย พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่า คนเฮาจะชั่วจะดี บ่ได้อยู่ตี้ชาติตระกูล หรือยศถาบรรดาศักดิ์ ต๋ำแหน่งแห่งหน อำนาจบารมี คนเฮาจะดีจะชั่วก็อยู่ตี้ก๋านกระทำ ก๋านกระทำเต้านั้นน่ะตี้เป๋นสิ่งบันดาลหื้อเป๋นคนดี คนชั่วได้ ก่อนจะอู้เถิงความดี ความดีตี้หันได้ง่าย ก็คือเช่น ลาภยศสรรเสริญสุข ความดีตี้หันได้ยาก คือก๋านทำดีนั่นเอง เป๋นความดีอยู่ในตั๋วแล้ว ลาภยศสรรเสริญเป๋นผลของความดีตี้หันได้ง่ายนะ ตี้หันได้ง่าย หมายความว่าก๋านทำอะหยังถ้าได้รับผลคือวัตถุสิ่งของเงินทองเป๋นรางวัล ซึ่งรวมเรียกว่าลาภก็ดี ได้รับต๋ำแหน่งหน้าตี้ก๋านงาน หรือความเป๋นใหญ่ก็ดี ได้รับคำยกย่อง กล่าวขวัญชมเชยก็ดี ได้รับความสุขนะ ได้รับความสุขใจ๋ ความปอใจ๋ก็ดี เรียกว่าได้รับผลของความดี ก๋านทำสิ่งใด ถ้าบ่ปรากฏผลอย่างใดอย่างนึ่งต๋ามตี้กล่าว คนส่วนมากก็เข้าใจ๋ว่า ก๋านทำนั้นๆ บ่ได้รับผล และโดยนัยยะเช่นเดียวกั๋น ก๋านทำความชั่วถ้าบ่ปรากฏผล เป๋นความเสื่อมลาภเสื่อมยศ ได้รับนินทา ได้รับความตุ๊กข์ ก็เข้าใจ๋ว่ายังบ่ได้รับผลของความชั่ว ดังนั้นจึงกล่าวว่าลาภยศสรรเสริญสุขเป๋นผลของความดีตี้หันได้ง่าย ความเสื่อมยศ ความเสื่อมลาภ ความ ก๋านถูกนินทาเป๋นตุ๊กข์ เป๋นผลของความชั่วตี้หันได้ง่าย แต่ความจริงนั้นบ่แน่ คือบ่แน่ว่าลาภยศสรรเสริญสุขจะเป๋นผลของก๋านทำความดี และความเสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทา ตุ๊กข์ จะเป๋นผลของก๋านทำความชั่วเสมอไป เพราะอะหยัง ก็เพราะว่าคนบางคน ทำความดีได้ฮับผลเป๋นความเสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทาตุ๊กข์ บางคนทำชั่วกลับได้ฮับลาภยศสรรเสริญสุข ทำไมจึงเป๋นเช่นนั้น ก็ตอบว่าตี้เป๋นเช่นนั้นก็เพราะว่าลาภยศสรรเสริญสุขและความเสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทา ตุ๊กข์ บางครั้งได้ฮับ ได้จากคนชั่ว คนพาล ก็บ่มีอะหยังเป๋นประกั๋นว่าลาภยศสรรเสริญสุขจะต้องมาจากคนดี และเสื่อมลาภเสื่อมยศ ก็บ่มีอะหยังสิ่งใดตี้จะเป๋นเครื่องวัดของก๋านทำความดีและความชั่ว เป๋นตี้แน่นอนเช่นนี้แล้ว จะเป๋นก๋านยุติได้อย่างไรว่า ก๋านทำดีต้องได้ดี ก๋านทำชั่วต้องได้ชั่ว จักถือเอาอะหยังเป๋นเครื่องวัดผลของก๋านทำความดี ความชั่วต่อไปแถม ข้อนี้ตอบว่า ก๋านทำดีทำชั่วนั่นเอง เป๋นผลของความดีความชั่ว อยู่ในตั๋วแล้ว เพียงเต้านี้ยังฟังยาก จะขอยกตั๋วอย่างหื้อฟัง ตั๋วอย่างฝ่ายก๋านทำความดี เช่น ก๋านเสียสละสิ่งของจ้วยเหลือคนอื่น หรือทำก๋าน เมื่อทำก๋านเสียสละไปแล้ว แม้เฮาจะบ่ได้ฮับผลตอบแทนเป๋น ลาภยศสรรเสริญเลย แต่ผลของความดีได้ปรากฏแล้วพร้อมกับก๋านกระทำ คือก๋านจ้วยเหลือคนอื่นหื้อได้ฮับความสุข ความสะอาด เป๋นก๋านสร้างความร่มเย็นเป๋นสุขหื้อเกิดมีขึ้น ตั๋วเฮาก็ติเตียนตั๋วเองบ่ได้ ท่านผู้ฮู้ตังหลายย่อมสรรเสริญ ตั๋วอย่างฝ่ายก๋านทำความชั่ว เช่น ก๋านลักขโมยสิ่งของต่างๆ อื่นๆ ใดๆ เป๋นมาแล้วของคนอื่น บ่ว่าจะได้ฮับผลแตนเป๋นความเสื่อมลาภเสื่อมยศก็แล้วแต่ ปรากฏแล้วว่าพร้อมกับก๋านกระทำ คือก๋านทำ มีความหวาดระแวงในตางใจ๋ หาเป๋นความอิสระแก่ตั๋วเองบ่ได้ แม้จะเป๋นความสุข ความปอใจ๋สำหรับคนนั้น ก็เป๋นความสุขตี้ตั้งอยู่บนกองแห่งความตุ๊กข์ เป๋นก๋านทำลายความสงบสุขของคนอื่น เป๋นก๋านสร้างความตุ๊กข์หื้อเกิดขึ้นแก่ตั๋วเอง ก็ติเตียนตั๋วเองได้ ผู้ฮู้ตังหลายย่อมติเตียน ต๋ามหลักแห่งตี้ยกมาประกอบนี้ เป๋นอันว่ากล่าวยืนยันได้ว่า ทำดีแล้วต้องได้ดี ทำชั่วแล้วต้องได้ชั่ว แต่ถ้าทำแล้วบ่ได้ บ่ปรากฏผลเป๋นความดีความชั่ว เพราะมีเหตุผลแหมหลายประก๋าน ดังจะขอพิจารณาว่า นึ่ง ก๋านทำความดีบ่ถูกตี้ บ่ถูกดี สอง เพราะทำดี ทำบ่เถิงดี สาม เพราะทำบ่ปอดี ทำดีบ่ถูกดี ทำดีบ่เถิงดี และทำดีบ่พอดี จึงเข้าใจ๋ว่าทำดีได้ดีมีตี้ไหนน่ะ ทำชั่วได้ดีมีถมไป เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ญาติโยมสาธุชนจึงนำมาอู้เอิ้นเจริญพรหื้อญาติโยมได้ฟัง แล้วก็นำไปเป๋นตั๋วอย่างในก๋านดำเนินจีวิตของเฮาต้านตังหลาย ทุกวันทุกเวลา เฮาต้านตังหลายนั้นถือว่าได้ทำหน้าตี้ของตั๋วของตนมาด้วยดีตลอดมา อย่างน้อยๆ ก็ได้ทำความ ความดีก็คือ หน้าตี้ของความเป๋นป้อตี้แต๊ แม่ตี้ถูก ลูกตี้กตัญญู ครูบาอาจ๋ารย์ตี้มีคุณธรรมประจ๋ำใจ๋ เพราะฉะนั้นเปิ้นจึงบอกเอาไว้เหมือนกั๋นว่า จงพากเพียรเรียนวิชาหาความฮู้ เพื่อเชิดชูเกียรติตนหื้อป๊นเขา ฮู้สิ่งใดใช้วิชาอย่าดูเบา เพราะคนเราสุดดีที่ปัญญา สุนทรภู่ครูกวีชี้ภาษิต ให้ข้อคิดควรฟังอย่ากังขา รู้อะไรก็ไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตั๋วรอดเป๋นยอดดี หลบเป๋นปีกหลีกเป๋นหางดูทางท่า ยังดีกว่าอวดเก่งไม่เกรงขาม หากดื้อรั้นขันสู้ทำวู่วาม จะเกิดความเดือดร้อนสุดผ่อนปรน หลบไว้ก่อนร้อนเป๋นเย็น เห็นช่องว่าง จึงหาทางแก้ไขใช้เหตุผล หาอุบายถ่ายเทดูเล่ห์กล นี่คือมนต์ช่วยให้รอดปลอดภัยเอย จันทร์สุรีย์ดีสว่างกระจ่างแจ้ง เพราะสาดแสงส่องโลกให้โศกสูญ เพชรก็ดีที่ราคาค่าเพิ่มพูน ช่วยค้ำจุนคุณค่าราคาคน น้ำก็ดีดื่มอาบเย็นซาบซ่าน ดีเรือนบ้าน อยู่อาศัยได้เป็นผล ดีของลมพัดระรื่นชื่นกระมล ดีของคนอยู่ที่ทำความดีกัน มนุษยธรรมนำมนุษย์สูงสุดค่า ประเสริฐกว่าสัตว์เดรัจฉานใดนำใจสูง เหมือนนกดำต่ำกว่าพ ญายูง ความชั่วจูงชักพาให้กาทราม เพราะกาดำทำตัวให้ชั่วช้า หมดคุณค่าไร้เกียรติเขาเหยียดหยาม มนุษยชาติขาดธรรมก็ต่ำทราม โลกประณามเช่นกาหมดค่าเอย ท้องฟ้าสูงดินต่ำจำเอาไว้ โบราณไขข้อคิดปริศนา ถ้าต่ำต้อยด้อยอำนาจอาตมา อย่าเทียมฟ้าหยิ่งเย่อเผลอเพ้อลำพอง เจริญยศรักษาอย่าให้ด้อย จะเสื่อมถอยยศศรีราศีหมอง ระวังเกียรติฐานะค่อยประคอง ตามทำนองแห่งบัณฑิตไม่ผิดเอย อันเนี้ยญาติโยมสาธุชนท่านผู้รู้ บัณฑิตชนท่านกล่าวเอาไว้ เป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิต เฮาต้านตังหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา สิ่งดีเฮาก็รีบทำ สิ่งชั่วเฮาก็พยายามเลิกทำ ลดละเลิกเพิกเฉยกั๋นไปจ๋นกว่าชีวิตจะหาไม่ น้ำธรรมกำสอนจากรายการเสียงธรรมก่อนหลับต๋า มีหื้อญาติโยมได้ฟังกั๋นเป๋นประจ๋ำ ทุกๆ คืนของวันเสาร์ วันติ๊ด วันจั๋นทร์ วันอังคาร เฮาต้านตังหลายเป๋นผู้ตี้ฝึกแล้ว จะต้องฝึกตั๋วเสมอ ฝึก ได้ยิน ฝึกยืนเดินนั่งนอนกิ๋นดื่ม ทำพูดคิดนะ เปิ้นบอกว่า อัตตนา อัตตาสุทันโต ปุริสัสสะโชติ ตัวคนที่ฝึกดีแล้วเป๋นแสงสว่างของสัตบุรุษนะ เปิ้นว่าตนฝึกตนให้ดีถึงที่แล้ว เป๋นแสงแก้วส่องทางสว่างไสว บุรุษถ้วนมวลชนอาชาไนย ล้วนฝึกใฝ่ฝึกตนเป๋นคนดี ฝึกช้างม้าโคกระบือฝีมือเด่น ใช้ลากเข็นพร้อมสรรพทั้งขับขี่ ตนฝึกตนจ๋นได้เป๋นฝ่ายดี เป๋นแสงสีส่องทาง สร้างชีวา อันนี้ถือว่า ทันโตเสฏโฐมนุสเสสุนะ เป๋นผู้ที่ฝึกตั๋วได้ ฝึกแล้วก็จะทำหื้อเฮาต้านตังหลาย ได้ดำเนินชีวิตของเฮาอย่างถูกต้องถ่องแท้ น้ำธรรมกำสอนในตางพระพุทธศาสนา นำมาอู้เอิ้นเจริญพรหื้อญาติโยม สาธุชนได้ยินได้ฟังแล้ว นำไปเป๋นข้อเตือนจิตสะกิดใจ๋ ในค่ำคืนของวันเสาร์นี้ ญาติโยมต้านใด ได้ทำบุญได้สร้างบารมี ตั้งแต่เจ๊ามืดจ๋นกว่าจะเข้าสู่นิทรา ตั้งอกตั้งใจ๋ทำสิ่งที่ดีเหล่านี้ เป๋นข้อเตือนจิตสะกิดใจ๋ จักบ่ได้ทำผิดพลาด ทำแผ่เมตต๋าว่า ตั้งใจ๋แผ่เมตต๋าหื้อทั่วไป หื้อคนอื่น เถิงคนตี้ฮัก เถิงคนตี้จัง แต่ครั้งไหนๆ นะ ขอหื้อเปิ้นได้ดีมีสุขใจ๋ อย่าหวั่นไหวแม้อมิตร